اللہ پاک نا جتنا شکر ادا کیتا جا، او گھٹ ہے۔ جس وی اساں بارش چاہیے، دعا کیتی ہے بارشاں واسطے، اس تو بعد بارش نازل ہوئی ہے۔ ہن وی اساں بارشاں واسطے دعا کری رہے ساں، اللہ نے فضل و کرم نال بارش سٹارٹ ہوئی گئی ہے۔ اور اے بارشاں نی تساں آواز بجھو ہے، بڑے زور نال بارش گرجی رہی ہے، بہت ہی زور نال بارش گرجی رہی ہے۔ اتھا پتہ چلنا کہ واقعی بارش ہوئی ہے، پانی اساں کی کھلتا ہوا نظر آئی رہیا ہے۔ اتھا کہہ آخنے ہونے، بلی وی پیشاب کری جا نا، تے روڈا پر پانی کھلی جانا ہے، کیونکہ روڈ ہی ایسی ہے۔ بارش ہونے ساتھ ہی سملوٹھا موڑ کی اساں کافی زیادہ رش نظر آئی ہے، عوام نکلتی ہے باہر پکوڑے سموسے گھننے واسطے۔ بڑے خوش لگنے اج۔ اج پتہ لگنا پکوڑے سموسے زیادہ بکے۔ پکوڑے نا خوش ہونا۔ ہاں۔ اج سردی ہوئی ہے، سردی، پکوڑے سموسے صحیح بکی رہے ہیں۔ صحیح بکی رہے نا۔ اگر بارش تھوڑی اور زیادہ ہوئی گئی تو اور زیادہ بکسن ہے۔ چپس، سموسے، سموسیاں، کچوریاں، کباب۔ او پاپا اور آخنے اساں انہاں کی تیل دینے آں۔ اے پتہ نہیں کہڑا تیل دینے۔ گھیو ہی دینے ہیں بنائی تے۔ گھیو دینے؟ گھیو۔ گھیو تے تیلے چ فرق ہونا؟ ہاں، فرق ہونا۔ اے سمجھ چیز پتہ لگا، صحیح فرق ہونا ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور بنائی ولاگ گھن تے حاضر ہیں۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی اچھے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گھروں نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ جیسے ہی گھروں میں قدم باہر رکھیا تا سٹارٹ ہوئی گیا بارش۔ اے بارش کافی ٹائم نی بنتی ہوئی سی ہے، بادل گرجی رہے سن، تو پتہ چلنا سی کس ٹائم بارش ایسی ہے، اور جس ایسی ہے نا، بہت ہی طوفانی ایسی ہے۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، اے اللہ نی رحمت نازل ہوئی رہی ہے، جس نی ضرورت وی ایسی ہے اساں کی کافی زیادہ ہے۔ کنکاں کی ضرورت ایسی ہے اور اساں کی ضرورت ایسی ہے، کیاں کہ اس بارش نہ ہونے نی وجہ سوں گرمی کافی زیادہ ہوئی گئی سی ہے، ہیٹ کافی زیادہ ہوئی گئی سی ہے۔ دوا تریا مہینہ لگا سی ہے تو پتہ اے چلنا سی ہے کہ چھواں ستواں مہینہ چلی رہیا۔ جس چھواں ستواں مہینہ ایسی ہے تو تساں سوچیو کہ کیا حالت ہوسی ہے۔ اللہ نے فضل و کرم نال بارش ہوئی گئی ہے سٹارٹ۔ اجے مٹھی مٹھی بارش لگی ہوئی ہے، تو پتہ چلنا کہ اگے بارش جائی تا تیز ہوسی ہے۔ باہر مال ڈنگر بدھیا ہوا سی ہے، اس پر اساں نظر ماری رہے ہیں۔ او تا صحیح پرسکون ہے، او تا بارشاں کی کری رہے انجوائے۔ پر اے ہے کہ بکریاں اساں اندر کری ہوئی ہیں، کیونکہ بکریاں بارش نہیں برداشت کری سکنیاں، او بارشاں سوں نسنیاں ہیں۔ اور نکی نکی بارش لگی ہوئی ہے، او تا برداشت کرنی ہے، پر جس بارش تیز ہوئی جا نا تو پھر برداشت نہیں کرنی ہے، او پھر چلیاں جانیاں ہیں اگے دیواراں نے نیچے، شیڈاں نے تھلے۔ جو جو ٹائم گزری جانا تو بارش تیز سو تیز ہونی جانی ہے۔ اے ہن پانی چھوڑنا شروع ہوئی جاسی ہے پرنالیاں وچوں۔ اور اس تو بعد روڈے اپروں اور گلی وچوں، اور ایہہ پانی اگے جاسی ہے ڈیمے چوں۔ ڈیم جا اساں لئی رہیا نا اور مڑی تا اپر واپس آئی جاسی ہے۔ اللہ پاک نا جتنا شکر ادا کیتا جا، او گھٹ ہے۔ جس وی اساں بارش چاہیے، دعا کیتی ہے بارشاں واسطے، اس تو بعد بارش نازل ہوئی ہے۔ ہن وی اساں بارشاں واسطے دعا کری رہے ساں، اللہ نے فضل و کرم نال بارش سٹارٹ ہوئی گئی ہے۔ آواز وی تساں کی آئی رہیا ہوسی ہے، کنیاں وی پیاں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ اور اے بارشاں نی تساں آواز بجھو ہے، بڑے زور نال بارش گرجی رہی ہے، بہت ہی زور نال بارش گرجی رہی ہے۔ اللہ رحم فرمائے، کوئی ناسانے اولے نہ پے جان، تے باقی اے بارش جتنی مرضی ہے ہوئی جائے، اساں کی کوئی فکر نہیں ہے، کوئی ٹینشن کونی ہے۔ باقی پرندے وغیرہ وی آئی رہے، بارشاں ہی کری رہے انجوائے۔ پھل شل لگے ہوئے سن بوٹیاں نال۔ ہن اے کہ بوٹے وی دھون جاسن، پھل وی دھون جاسن۔ پھل تھوڑے گھٹ ہوئی جاسن، پھل تھوڑا گھٹ لگسی ہے۔ پر اے ہے کہ بارشاں نی انہاں کی بہت ہی سخت ضرورت ہے۔ اور اگر بارشاں نے موسم وچ تساں کی اپنا گراں چیک کرواواں۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، اے ساڑا گراں اور اس نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو جی۔ بارشاں نے موسم وچ وی ساڑا گراں چمکی اور دمکی رہیا ہے۔ بارش کھلتی ہے تو ہن ہوا وی تیز جھلنا شروع ہوئی گئی ہے، جس نی وجہ سوں کافی زیادہ سردی ہوئی گئی ہے۔ اے بارش اتنی ہوئی ہے کہ بوٹے وی نہیں سجے۔ اے سکا ہوا بوٹا، اے بوٹا سکا ہوا۔ جگہ تھوڑی ہے کہ سجی گئی ہے، پر اے ہے کہ بوٹے سارے سکے ہوئے اسے طرح۔ انہاں نے منڈاں تک بارش نہیں گئی ہے۔ تے باقی ساڑی سریاں پکی گئی ہے۔ اسی ہن ہور اک دھپ لگی نا، دو دھپاں لگیاں نا، تے اے سریاں ساریاں پکی وی ہوسی ہے، تیار ہوسی ہے۔ پھر اسی کی کٹنا پیسی ہے، تے پھر اسی گھر رکھنا پیسی ہے۔ اور بارشاں سوں اسی بچائی تے رکھنا پیسی ہے۔ سریاں اساں کافی عرصے بعد راہی سی، راہی تے اساں منجی واسطے سی ہے، گائیں واسطے سی ہے، پر انہاں کی اساں پئی کونی ہے۔ او اساں تھوڑی جہی اپر بائی ہے، پر اے ساری ہن رہی گئی ہے۔ اے ہن انہاں نے کھانے نے قابل کون رہی ہے۔ باقی ہوا کافی تیز ہوئی گئی ہے۔ ہن دل ایہا کرنا ہے گھر جاں، جرسی کڈاں تے جرسی پاں تے باہر پھر اچھاں۔ جرسیاں تاں اساں پیٹی بائی تے رکھی ہوئی ہیں۔ اساں اے سمجھنے ساں کہ سردی ختم ہوئی گئی ہے۔ جس اج بارش ہوئی ہے نا ہلکی جی، تاں پتہ چلنا کہ اجا سردی تاں گئی کونی ہے، سردی اجا رہنی ہے۔ اگر تساں کی بوٹیاں نی صورت حال چیک کرواواں۔ اے اساں کی قلم بوٹا کرایا سی، اے پھٹی آیا نے۔ پر باقی کون پھٹیا، جتھوں اساں قلم کرایا، اوہی پھٹیا۔ اے تساں چیک کری رہے سو، پتر اس کڈے، ادھر وی پتر اس کڈے۔ اے قلماں ساریاں پھٹی آئیاں۔ اے تساں تکی رہے سو، تراش راش اس نی ہوئی سی ہے۔ قلماں شلماں اسی اساں لوائیاں سن۔ اے بوٹا سی ہے آڑوے نا۔ ماڑے خیال اساں اس نی رخمانی بنوائی ہے۔ باقی اے موسمی مالٹے نا بوٹا ہے، اسی پھل شل پے۔ اگر بارشاں اچ اے پھل اس نال رہے نا تاں اس نال مالٹے کافی زیادہ لگسن جنوں۔ تاں باقی اگے بوٹا نیمبوآں نا ہے۔ اگے اساں گرائیں چوں آنے ہونے ساں نیمبو، پر جنوں ہے کہ ساڑے گھر ہی ہوئی جاسن نیمبو۔ انشاءاللہ پھل اس نال لگا ہے۔ نیمبوآں نا او بوٹا آ، نیمبوآں نا او واحد بوٹا ہے جس وچ سالاں وچ دو واری پھل لگنا ہے۔ مالٹے نال اک واری لگنا ہے، پر نیمبوآں نے بوٹے نال دو واری پھل لگنا ہے۔ شہتوتاں نال لیلاں شیلاں ہن لگنیاں پیاں، اور لیل اس نی بڑی تگڑی ہونی ہے۔ اگر موقع ملیا نا ویڈیو بنانے نا، تاں انشاءاللہ اس نی ویڈیو بناساں۔ جنڈ وی جھولے کھائی رہیا، اس نال جا پھل لگا سی نا، او پھل وی ہن ڈھینا پیا، خراب ہونا پیا۔ باقی اے تکو نا گرائیں نا ویو، بارش اجے گئی کونی ہے، بارش اجے اتھے ہی ہے۔ تھوڑی دیر بارش ہونے سوں بعد بارش تاں کھلی گئی ہے، پانی وی نہیں ٹریا، اے جگہ ہی نہیں سوادا نی سجی ہے۔ ہن تھوڑی دیر پہلے دھپ نکلتی سی، تاں ہن مڑی تے جھڑ بننا شروع ہوئی گئے۔ راستے اچ تساں کی دھاگا نظر آئی رہیا، اے غور نہ کرو، دھاگا نظر نہیں اچھنا ہے۔ اے کسے پتنگ اڈارنے آلے اتھے کوئی دھاگا اے سٹیا، کسے نے گلے چ پیسی آ، تاں اساں ایہا کرنے آں کوشش، اس دھاگے کی اتھوں تروڑی اڑاں تاکہ کسے نے گلے چ نہ پے۔ اے ترٹنا نہیں، دھاگا اتنا لمبا آ تے۔ تاں باقی روڈا پر اساں کی کوئی بندہ نظر کونی اچھنا۔ اکا دکا ہی اساں کی بندہ نظر آئی رہیا۔ اساں ہن ٹور اگے کری گھننا سملوٹھے موڑ نی طرف۔ باقی بازاراں نی اساں ویڈیو تاں بنائی آ، پر اپنے سملوٹھا بازار نی اساں ویڈیو بالکل نہیں بنائی آ۔ رمضان نے مہینے اساں کی اتھوں کہڑی کہڑی ورائٹی ملی سکنی آ، اور اگوں اج بارش ہوئی گئی آ، اج تاں ڈیمانڈ وی کافی زیادہ بدھی گئی ہوسی آ پکوڑیاں نی۔ ویسے وی روزے نی ڈیمانڈ کافی زیادہ ہونی ہے، اور بارش ہوئی جائے تاں پکوڑیاں نی ڈیمانڈ تاں ویسے وی بدھی ہی جانی ہے۔ روڈاں وی پانی نہیں کھلتا، روڈ وی سکی ہوئی ہے، کیونکہ روڈاں پانی کوئی ترسنا کونی ہے۔ اتھا جتنی بارش ہونی نا، پانی سارا رڑی ہی جانا ہے۔ اس جگہ اساں کی دو چار قطرے نظر آئی رہے جتھا پانی کھلتا ہے، تاں ویسے کوئی پتہ نہیں چلا کہ بارش ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے۔ اے راجہ صاحب ساڑے گئے جی، فرام لسا، جناح ٹینٹ سروس ہے۔ سملوٹھا موڑ تاں بعد ہی جاساں، اس تو پہلے تساں کی میں آخنا جانیاں جانیاں گرائیں نا ویو چیک کرائی اڑاں۔ اے ماشاءاللہ ساڑے گرائیں آلیاں نے بنگلے تساں چیک کرو جی۔ ایک سوں ایک پیارا تساں کی بنگلہ اتھا نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اور اے سارے بنگلے یو کے آلیاں نے بنگلے، جہڑے یو کے بیٹھے ہوئے تاں گھر بند پے ہوئے۔ اے عوام تساں تکو افطاری آلی کسراں نسو نس جائی رہی ہے۔ اج تاں بیکگراؤنڈ ماشاءاللہ پھل وی بہت ہی پیارے لگی رہے۔ بارشاں نی وجہ سوں اے بیکگراؤنڈ کوئی دھون ہوئے، انہاں وچ جا دھوڑ ہے سی نا، او لتھی ابن، تاں اے وی ہریالے اور وائٹ اساں کی بالکل نظر آئی رہے۔ سملوٹھے موڑ نی طرف ساڑا سفر جاری ہے۔ تاں باقی اے تساں اتھا آلیاں نی مسجد چیک کرو، عمر فاروق مسجد، باقی اے پچھے گراں ہے سارا۔ اتھا سارا تساں دیسی ماحول ملسی ہے۔ اگر تساں ولیتی ماحول چیک کرنا نا، اس وجہ تساں ادھر پچھے جانا پیسی ہے۔ کیا حال ہے؟ اے عوام کم کاج کری تاں، عوام کی لٹی تاں واپس آئی رہی ہے۔ بیک سائیڈ تساں کی بنگلہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے چودھری اللہ دتہ اوراں نا۔ او وی انہاں دینہاں کی واپس آئے سن، ملے تاں کونی ہے او۔ اساں صرف سنتا ہی ہے، تاں باقی تساں کی بہت بڑا سٹال اتھا نظر آئی رہیا ہوسی ہے خزانے نا۔ عوام اتھا وی آئی ہے، کچھ گھننے آئی ہے، پر اے بند ہے، او چلے گئے بارشاں سوں پہلے ہی۔ سر ٹھیک ہے نا؟ کہہ گھننے آئے ہو؟ بھو گھننے آئے ہو؟ اس ویلے تساں یاد آئی ہے۔ دیہاڑی کتھا سو؟ دیہاڑی کتھا سو؟ بارش، اے بارش ہے یار؟ دو چار کنیاں ڈھٹھیاں، تساں اندر بڑی جایا کرو، باہر کیوں نہ نکلے سو؟ باہر نی ہوا کدوں لواسو تساں؟ لوائی ہے جی۔ ہوا لوائی نا، ہن بند ہوئی گیا نا، کھیری کون لبا؟ او نہیں ہوئی بند۔ سچانی گئے؟ اوہ بند۔ اتھا تو مشکل ہے، بند کیتا ہویا۔ اتھا ہن کھلنے دا مقصد کونی ہے، اتھا ہن یا کل اچھو تے یا سچانی پتہ کری کنو ہے، تے نہیں تے گھر لگے جاؤ۔ روزہ ہے نا؟ ہاں، روزہ۔ جے روزہ آیا تے فیر اتھا افطاری کرو اساں کول ہی۔ نہ، ہن جاساں گھر ڈنگرے۔ ٹیمے لگے جاؤ، پٹھے شٹھے جے رڑے ہوئے نا لوکاں نے، اوہ کپی دبا ہونے۔ لوکاں نے بانے، اپنے نہیں بانے، ٹھیک ہے نا؟ کنکا وا، سوری۔ آلموسٹ اساں پہنچی آئے جی سمروٹھا موڑ وچ۔ اتھا پتہ چلا کہ واقعی بارش ہوئی ہے، پانی صحیح کوئی کھلتا ہویا نظر آئی رہیا ہے۔ اتھا کیا ہونا، ہونے بلی وی پیشاب کری جانا تاں روڈا پانی کھلی جانا ہے، کیا کہ روڈ ہی ایسی ہے۔ اے دیکھو نا، عوام کی ساتھ نسو نس جائی رہی ہے اتھوں۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ بارش ہونے ساتھ ہی سمروٹھا موڑ کی اساں کافی زیادہ رش نظر آئی ہے، عوام نکلتی ہے باہر پکوڑے سموسے کننے واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک؟ خان صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو گیا۔ سر ٹھیک ہے؟ دعا۔ بھائی، ہمارے یار دوستانو، یار، صحیح ہے۔ موسم کیسا ہو گیا ہے؟ موسم بارش اچھا ہوگا، اللہ کا رحمت ہے، صحیح ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا جی، موسم اچھا ہو گیا بارشاں کی وجہ سے، تو خان صاحب بھی باہر نکلتے ہیں پکوڑے سموسے کننے واسطے۔ یار دوستوں نے سلام بولو، ظاہر خان سلام بولو۔ سلام آپ کا پہنچ گیا ہے، حاجی صاحب بھی آیا ہے۔ حاجی صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے نا؟ اللہ کا شکر۔ مولوی صاحب، مولوی صاحب، بڑے خوش لگنے آج۔ آج پتہ لگنا پکوڑے سموسے زیادہ بکے۔ پکوڑے نا خوش ہونا نا۔ ہاں ہاں۔ آج سردی ہوئی ہے، سردی، پکوڑے سموسے صحیح وک رہے ہیں۔ صحیح وک رہے نا۔ اگر بارش تھوڑی اور زیادہ ہوئی گئی تو اور زیادہ بک سکنا ہے۔ آج پچھلے دن سے زیادہ بکے؟ ارے سردی نہیں گئی ہے نا، اور سردی تو سامنے سے گئی ٹھیک ہے، پر جیسا بارش ہوئی ہے پتہ چلنا ہے کہ واپس آئی گئی ہے۔ واپس آئی گئی ہے۔ تو کیا صورت حال رہی ہے آج؟ آج ماشاءاللہ پہلے دن سے کام بہت زبردست گیا، مضبوط۔ تیز ہے نا؟ مضبوط ہو گیا تھا۔ کتنے اک پکوڑے اج ایکسٹرا بکے؟ اج تقریباً 2-3 کلو تو اوپر ہوئی ہے۔ بکنگ وی ہوئی ہے۔ ہاں۔ لاسٹ دیہاڑی چلی رہے رمضان ہے، آخری عشرہ، آخری عشرے تساں کی پتہ ہے افطاریاں کافی زیادہ ہونیاں۔ اتھوں تساں کی ملی سکنے حافظ جی فاسٹ فوڈ۔ فاسٹ۔ سموسے ملی سکنے، پکوڑے ملی سکنے، چپس ملی سکنے، کباب ملی سکنے، مٹھائی ملی سکنی ہے، جلیبی ملی سکنی ہے، تساں کی کیا چاہیے؟ اے پاپا اتھا آئے جی شاپنگ کرنے واسطے، ماشاءاللہ اساں تکو ہے ورائٹیاں۔ اے اتھا تیار کری تے لائی رہے۔ اج آخنے کہ پچھلیاں دیہاڑیاں نسبت کافی زیادہ عوام پکوڑے سموسے کنی تے جائی رہی ہے سردی نی وجہ سوں، بارش نی وجہ سوں۔ اے دا صورت حال ادھر ہے۔ تے باقی دوسری طرف جیہڑی صورت حال ہے او اس تو ڈفرنٹ ہی ہوتی ہے۔ سمانی سپر سٹور پر جلنے ہیں، اوتھے نی صورت حال سے چیک کرانے کہ اوتھے صورت حال کیا ہے۔ اوتھے وی اس طرح پکوڑے سموسے بکی رہے یا اس تو گھٹ بکی رہے یا زیادہ بکی رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ استاد جی کیا حال ہے؟ شکر اللہ کا۔ صحت ٹھیک ہے نا؟ دعا کرے۔ سو تو دوروں آئے ہو سو کافی۔ سر ہن ڈڈیالو لگے نے۔ ڈڈیالو لگے نے ہو۔ انہاں نے پکوڑے سموسے کھانے واسطے یا انہیں دینے سے آئے ہوئے؟ پکوڑے کھانے واسطے انہیں کسا گھیو تیل سپلائی کرنا ہے جناب۔ اوہ اتھا استعمال ہونا۔ اوہ استعمال ہونا، ذائقہ چیز تساں لانے ہو سو ظاہر گل تساں نے ایک مان دینے۔ کیڑا گھیو دیئی رہے ہو انہاں کی؟ تے جیڑا مرضی ہے آخن جی، من پسند آخن، ڈالڈا آخن، صوفی آخن، لوکل 900 گرام آخن، جیڑی کمپنی نے آخن اساں نے آنی۔ اچھا، گھیو تساں سپلائی کرنے ہو؟ اگلے بندے نی ڈیمانڈ پر اساں دینے آں، جیڑا اگلے نی طبع۔ انہاں نی ڈیمانڈ کیڑی نی ہے؟ یار پچھو نی نا کولا تاں فیر جناب۔ اے ہن اوہ آپوں بس ہے نا۔ چپس، سموسے، سموسیاں، کچوڑیاں، کباب اور پکوڑے بنائی تے عوام کی پیش کری۔ السلام علیکم۔ حاجی صاحب، کیا حال ہے؟ الحمدللہ۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ او پاپا ہور آخنے اساں انہاں کی تیل دینے آں۔ نہ، اے پتہ نہیں کیہڑا تیل دینے۔ گھیو ہی دینے ہیں بنائی تے۔ گھیو دینے؟ گھیو۔ گھیو تے تیلے چ فرق ہونا؟ ہاں، فرق ہونا۔ اے سمجھ اچھی، پتہ لگا، صحیح فرق ہونا ہے۔ تے باقی اج کیا صورت حال جیہڑی ہے بارشاں نی نسبت نال؟ الحمدللہ۔ اج آنے تیز ہویا ہوسی نا؟ کم تیز ہے۔ کم تیز ہے؟ ہاں۔ اج سامنے ٹرے بھرے ہوئے، عوام کوئی نہیں آئی یا تساں زیادہ بنایا مال؟ زیادہ مال، تکڑا دے دے۔ اج کتنے پکوڑے بنائے نے؟ یہ 20 کلو بنائے نے؟ اتنے ہی بنی گئے۔ اتنے بنی گئے ہوسن۔ کم اتنا تیز ہے تو فیر وی اساں کی پچھنے نہیں ہے افطاری واسطے۔ باقی عوام پھر پچھنے نہیں، گمانڈی کدا نہیں پچھنے میں۔ اس طرح کیا رولا ہے جی؟ ماسی نا کوئی انٹرویو انہاں نال۔ ماسی ہور آخنے پاپا۔ پاپا۔ نہیں آخنے پاپا۔ تساں کی پاپا ہی آخنے ہوسن۔ اوہ نگاہ ماری ہے۔ تساں فیر اتھا باہر روڈا لگے جاؤ، روڈا تو ویسے بھی آئی گئے ہو۔ ویسے تو کم کرنے میں۔ یہ ہے، روڈا تو ویسے بھی تساں آئی گئے ہو۔ ماشاءاللہ اتھا پاپے ہوراں انہاں ورائٹیاں لائیاں جی، کباباں نیاں، کچوڑیاں نیاں، ایک کباب دوسرا ہے سبزی آلا، ایہہ سموسیاں نیاں، چکن سموسہ، سبزی سموسہ، اور اس بعد پکوڑا اساں کی ملسی ہے، چپس بھی ملسی ہے، ہر قسم نی ورائٹی اساں کی اتھوں ملسی ہے۔ کسا پکوڑا بکی رہا؟ انشاءاللہ 500 روپے کلو۔ اچھا، تساں بھی بڑے سٹور آلی آفر لائی ہوئی ہے؟ وہ سیم ریٹ ہی ہے۔ سیم ریٹ ہے۔ تے میں کیہڑے بازار گیا سا، اتھا انہاں ریٹ بیا سی 750 پکوڑیاں نا۔ نہ، نہ، وہ کوئی نہیں، اتنا مہنگا آلو ہی نہیں دے، اتنا مہنگا آیا۔ بس مارے لئی ہوئی جاسو نا، دیہاڑے نیڑے ہی ہے۔ نہ، وہ ختم ہوئی گئے دیہاڑے۔ دیہاڑے ختم ہوئی گئے؟ ہاں۔ تساں سماہنی نے ہو یا ویسے آئے ہو اتھا؟ سماہنی نے ہو؟ اللہ خیر ہی آ پھر۔ اساں لگے جاساں، اتھا اوپرے ہوئی گئے آں پھر۔ اساں اوپرے ہوئی گئے آں اتھا۔ اتھا ہن سارے سماہنی آلے آئی گئے تے اساں ہن کوئی سائیڈ پر ہوئی جانا۔ تساں ٹھیک ہو نا؟ سو تو سماہنی نے؟ پھر ٹھیک ہے۔ کوئی اپنا تو ایک نکلتا ہے نا۔ کیہڑے علاقے نے ہو؟ یہ اٹک نے۔ اٹک نے؟ اٹک توں آئے پکوڑے۔ فیر اندر لگا جلا۔ پکوڑے تیار ہوئی گئے۔ پاپا کڈھی دا رکھی ہے ٹرے وچ تاکہ نا تیل گھیو نچڑن جائے اور عوام کی صحیح فریش اور تازے ملن، گھیو سو پاک، انہاں نے گلے خراب نہ ہون۔ وہ افطاری کرنا چاہیے۔ ہن سب پچھن گیا، اے نہیں سو ہے۔ ہن کیا افطاری کرساں؟ ہن گھر جائی تے افطاری کرساں۔ ہاں۔ شاپڑے بھائی 2 کلو آ کے۔ پکوڑا چیک کری۔ چیک کری سکنے پکوڑے؟ روزہ آیا؟ روزہ ہے نا؟ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ انہاں روزہ آیا جی۔ کیا عمر ہے؟ 13 سال۔ روزے فرض ہوئی گئے نا؟ روزے فرض ہوئی گئے۔ حافظ قرآن ہے۔ اب تراویح بھی زیادہ نہیں پڑھانے۔ اب تراویح سب پڑھانے۔ اور تیاری کرے۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ چپس اور پکوڑے بنائی رہے، عوام کی دے رہے۔ اور اتھا عوام کافی دوروں دوروں اچھنی ہے کہ ظاہر ہے، اے مین روڈ ہے، سیاکھ روڈ، سیاکھ نی اچھنی ہے، چھتروہ نی اچھنی ہے اور پوٹھے نی اچھنی ہے۔ ظاہر ہے، اس روڈا پر جیہڑی عوام جاتی ہے، اوہ ساری اتھی شاپنگ کرتی ہے۔